Na chô liata hmo dopa he eima palôhru a sa ta, he na ta he si ta ta. Tipa zawpi zy ta, na ni no, hawh pazi lima pa ta, a bâ na gi na hawhta. Ma, eima palôh lima hawhta, na hawhpa na sa pa ta. Pupa, hello, pu, hello. Na ki so si. Na la ki so, na chô kha, na lo ki si. Ki sai ta, ta liata. Na chô liata, ba bu na, na ti ta. Ara lo ki ta pi ta. Mara zawpi zy ta. Tipa zawpi zy, apachai ta. Tipa khih chô liata, aw la la zy tua na ta. Pu, zio zy la, zy na pa nata. Tipa zawpi alai chu ta, a chô liata, hmo dopa he, a pei ta pi ta, na chu to kei ha, sa pa a châ. Lo ka kaw ta, daihti ka ma la. Lo zia le ta. Daihti lo ka ma y ta, Tipa zawpi zy ta. Ma cha nâ me sei pa a châ. Ye chi ta zawpi zy kha, a ma to chi o pi ta. Zawpi zy kha, a ti tu mai, ma mu pon ta hawhta, zawpi a mo to si la. Tahmâ, he su liata, eima daihti maniah si tu tu awpa. He su liata, eima daihti maniah si kei tua pa. Ano chô liata tahmâ he daihti bo, ma pa ho. Pupa K. Zôsâ, atanoh, ei palôh pasa ta. Atanoh, ei palôh pasa ta. He Tipa, he Tipa khih liata, en zo ta, o na pa zo ta.